Nurus bara ni kal tan Marsrambol mor, ranu tata mendil ni lem dona suren Marsrambol, nurus bara nambi mo. Aram ten Marsrambol, imis ka, nin dem bokol. Indok tambi. Ana sengkan tu. Sengkan, nin dem bokol. Ngkan angkul ni sarak bere ngkol ara lisa. Ben desbarani lasal, Marsrambol ni domontok ben oka na mas ti koko. Lem na kuli, ana ngara tambi, ana mengkoko. Koko ben, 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 ben las ni ko, na senrap sen balambal tebol. Balambal iska. Ana ben ana dongkamblo, ana ngkura sokon timis kara rambini. Timis kara rambini oka na betino, ara betino. Kelvin bara nuta bere tak mendil. Dombo sur ramben oka na tip sur las o au ka ni domontok nuta namni siel, na do sur las manuta namni sekar. Sur ramben oka na toko Kelvin tip sen mendil, ramben, ram toko tip sen timis kar. Ran dok ben, ben, Marsrambol ko indok. Rasam ben dok bera na dombo ngkan. Pe na kan bisa ni kar ko indok ba timis kar isengkan. Isengkan. Ni Marsengkasa isemin. Idok nga belas ni. Ni Marsengkasa. Aran dok baba ben, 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 ben oko. Aran beti na, aran beti. Nambong kal ba tel blongkot, ba las ka tel blongkot. Tel ben raka bila. Abdang blongkot aran ben, be asma bol bere, bere men, bongkole, ileb na kuli kera na meti duen koko, bongkole. Nambong ileb na kuli ana ngara, ana rongo soko. Nambong tok timis ni ba na rongo na kula ramur. Pe nambong ben murko na sin rongo ni sak tebol timis, ran rum na kula pipikol, so ran tumba bra. Alan ben na tumurko na batak na kula ko. Na rongo sokon timis bolngut ne na kula ko. Manan ti karen batak na kula lasal. Ti karen batak la lasal, na kula ngingris, na ngingris nutal taken. Aling kulu lasal, kulu lasal, na sil sas mat bol asmasa. Nan robong kulun bubere. Robong kulun bubere, nan beti noko kamaru, ni saka bokol nin ronge. Talong taboko as mangko imis membo. Timbing ronge ni bak. O nin ronge ko ara mbini ara ntak na kulang am, na kulang ngingris na mure yu. Pen sili sas mangkene ker. Pe ker ar domo bini ni, ara bini bap nrane takas mban, sara bini ar ling. Ne Marsrambo. Marsrambo na bongaran tong baba tambi sengkan. Sengkan ben, ben, ben. Ken, ken indomo la soko ran ko ni mor ko ni dim polin ran bono la soko timis an robo soko bal ni mar takas kas bani. Aran beno kara mingil ni lim bokol. Lim bokol sam tin longil la so tambi kara ngambo. Na so vila ulua amba lon tumba tumba. O ni rak borbor. Aran bene ran gila bini, aran damba na mga, ran giki ya mga. Aran beti bus nakal. Ran liwasa ko busa. Busa las doa na beti noko. Til nang bene bene las kal ben. Aran bene bene raka bila ran bene ko. Aran nobo bene bene ko, aran rongo soko la soko. Asen beti nani. Aran rongo soko tim.